Adishatz a tots! Que s'aperam Margot e Yael. E que vam visitar l'aeropòrt de Pau. Que vam rencontrar un mossur qui tribalha a l'aeropòrt. Adishatz, adishatz. Stéphane. E donc, que vam anar véder? C'est parti! Espia, qu'i a l'avion qu'arriba. Qu'ei l'avion qui vien d'Orly. Que torna partir o que va... Qu'ei çò qui hè? Que va anar au torn d'aciu e que's va anar de l'aute costat. Ah! L'avètz dejà pres l'avion o non? Ah, jo, non, jamès. Jamès? Non. Perqué l'aeropòrt que s'apèra PUF? Qu'i a denominacion en aerian, cada aeropòrt qu'a una denominacion de tres letras, e aquí qu'ei PUF. L'avion qui vien d'Orly qu'ei ORY, Lyon LYS, qu'ei aquò. Donc aquiu qu'ei ja l'avion qui ei près d'arribar. Quan ei parcat, que vam hicar la passarèla, que cau har un signe. Lo mei important en aeronautica ei la securitat. Lo mei tribalh qu'ei de har la coordinacion entre tot çò qui tribalha ací, las pistas, l'enregistrament, l'embarcament, e nosauts que centralizam las informacions, que la dan a tots los autes, que hèm en sòrta que entre le moment ont l'avion qu'arriba, que part, que està en un temps, que tot lo monde hasque le son tribalh com cau. Quant i a d'emplegats? Mei d'ua centena, que sèi pas exactament, 100, 150. 150? Oh, que hèra! Ah, si vòs que vam anar dehens? Dens l'avion? Ah! Bien segur! Que vam anar dens l'avion. Ne sèi pas ont vam, mes qu'i vam. Dens l'avion. Dens l'avion. Ah! Bonjour. Ça va? Que podem entrar, si o non? Aquiu que i èm, en plen avion. Qu'ei hèra gran! Podem véder lo cockpit, se vòs tanben. Qu'ei hèra petit! Vous asseoir. Ah! Moi, je suis le pilote. Qu'es lo men copilòte? Allez. Donc voilà, il y a les manettes pour les moteurs. De chaque côté, chacun il a un manche. Là, ici, là, pour piloter. Là, ici, là, vous avez toutes les indications qui correspondent au moteur, à l'électricité, l'hydraulique, un peu à tout. Que i a hèra de botons. Ah! Allez, que se'n vam! Donc, ací qu'èm en l'avion, qu'ei lo temps que l'avion qu'ei arribat, los passatgièrs que son desbarcats. La hemna de menatge que neteja, qu'an 10 minutas tà netejar. 10 minutas? A pus près, selon l'avion. Que vam anar véder a l'embarcament quan ei possible d'embarcar, qu'ei limitat en lo temps, que cau har viste, mes qu'ei atau. Que cau anar hèra viste, 10 minutas que... Hèra viste! E donc aquiu, la sala d'embarcament, los passatgièrs qu'atendin. Aquiu qu'ei lo pòste d'inspeccion filtratge, taus passatgièrs, taus bagatges. Si i a quauquarren d'interdit en los bagatges, qu'o vetz ací, qu'apèra lo passatgièr, tà díser s'ei possible d'anar en l'avion dab o non. Aquiu que i a duas activitats, qu'i a la partida comerciala ací, e a costat que i a la partida militara, mes que i a sus la mèma pista, que i a dus aeropòrts que podem díser diferents, e donc que's partatjan, lo militar e la partida comerciala, que's partatjan la pista. Los que tribalhan ací en pista, los bagagistas, los assistents, que recupèran los bagatges, que hican sus cariòts o sus tractors, e que la menan a l'avion. Quan avèm cargat los bagatges, aquí qu'ei un plan de cargament. Aquò qu'ei la sota, l'equivalent de la sota de l'avion. E aquiu qu'ei l'endret de las diferentas seccions ont hiquem los bagatges. Tà l'avion. Qu'ei çò qu'ei lo petit que i a devath l'avion? Un grop electric. Quan l'avion qu'ei arribat, quan ei au parking, que balham l'electricitat. L'avion que se'n va anar, que vam espiar lo depart, au depart, que vam hicar lo push sus l'avion e que pensi que vas poder har un torn de push. Push? Ah! Mais qu'est-ce qu'un push? Push, c'est pas le pouce. Ah bon? Que vam pujar dens un quauquarren, ne sabem pas qué. Donc, qu'avem drin paur. Que pensi que l'embarcament qu'ei fenit, que vam aténder 10 minutas, que vam hicar lo push tà poder possar l'avion. Perque l'avion ne podem pas... Non, n'a pas marcha arrièr, ne pòt pas recular. Que cau hicar en lo sens de la marcha, tà que poder partir, e après que pòt partir. Donc, que va pujar dens aqueste veïcul. Veïcul. Qu'ei entà har marcha arrièr a l'avion. E entà anar dens lo bon sens, per'mor l'avion ne pòt pas har la marcha arrièr. Donc, que vam pujar dehens e filmar e que muisharà. Merci beaucoup. Bonne journée. Merci, à vous aussi. Qu'èra impressionant de viste l'avion dens la cabina. Qu'a pujat du còp. Que barrèra, que barrèra. Aquiu, quan èra dens l'avion que marcha lo chewing-gum. Ah, oh, entà las aurelhas. Oh là là. E ben, hòp, qu'ei partit. Adiós. Adiós. Mercés hèra entà nos aver arcuelhuts aquiu, qu'èra hèra interessant, que nos a aprés ple, ple de causas. Un aute còp, qu'espèri. Ah! Adishatz. Adishatz.